Ibo kalau lak ati bilai bagi. Ade yang kalau lewat. Ya, si Wat. Sabar, sabar ya. Sabar lah, piran sawit, Wat. Sawit Datuk. Datuk nu gi ipe, Wat? Datuk Bedau, itu bae Datuk. Ade buah si Datuk nu. Oi, sudah nah. Datuk nu gano. Siap itu melilai. Ba ade o ba nya uku binai ya. Datuk nu gano. Datuk Bedau. Ba. Tapi ade titik dau cek garam. Cak gembok anda. Dasar itu. Tahu ba. Berkawat. Berapa? Roh. Buat payah aku bukan molot dia. Kata payah mau mangsa lewat. Mangsa. Mangsa tege, mangsa lagi. Ilai paneh. Payah mau ngolot bae. Rokok coa de. Bos dijual tu. Coa uku lak pakai. Tai ba. Mo do o mangsa lewat do. Mi do no. Wat, bak lok kayak buah, mangsa tege. Siap ke rumah tu bukan molot ko yo. Gen ulan buat tidur. Woi, ade mangsa, ade mangsa ningok ba. Iyo, di telaga nak buat hormati ba. Anyar yo. Buat ane ngajo. Buat ini buat. Mai pude. Mai pude. Mok sawit ya keme ya. Gero, kawin aku manio. Ade taci coa? Lak mok sawit. Dia lak mok sawit tu kuara kok kelmen be. Nilau keme pie ya. Gero? Mama, aku dah motor kira. Jadi tu tuan. Jase, oh sudah, keme samo keme bodoh dah. Te yo me udi kan lak mok sawit ya. Lagi si gi masuk gino miling yo. Cetan aku bo. Bo. Bo keme dia. Bo berat yo coa atau mangap. Jadi ti. Lek lah lu ngai. Oh, masa samo ko ya jo. Ijai kulo dah bo ya. Kami ke kau eh. Te yo bae, ami lak mok sawit te samo bae. Suayo samo wi o. Cak samo bae ba. Mak metrai kila pila samo. Si Datuk ne tuan. Cak udi. Datuk ne ba, datuk ku kulo dah. Ayo nanya. Coa bae. Tu samo. Samo-samo datuk. Coa ina wi o dah. Ulah samo bae. Tuan ne suang. Aku si dapet tau, kan si dapet tau. Mak kemening meniau. Coa tanah. Dah keme tukang dio, mungut brondol bae. Gero ne, bro? Coa. Mungut brondol bae keme, cak. Nengkua bae ba ya, cak. Cek kulo dah. Mana lagi kau ni bae kau dah. Mak taci udi ka 2000 macam rokok biar. Ya rokok matro biar, biar kulo tak jauh dah. Keme ide rokok keme tije ya. Kata nama cak ya. Oh, nadak tobo o sawit ya bae. Sai kudo o ba dok tano ade dale. Nyano bambok papio ampi ade mangsa lewat, masak mangsa lewat. Keliak nyen taci do. Do sawak api do, kami sawak kiak cual. Balas nyeko. Sahe da sawit mana eh. Do os manui gi. Pan belago kene do o de ya. Cubo maga nah. Ipe nanya. Ko mai dong o jawat. Coa tak? Weh, kuat ku tidak gaya. Rokok coa dia. Weh, ade melo lah. Di. Cuma sawit ya ba. Ijai dah bagi tuan te suang tu. Lepu kuak dong o. Cak belalam rata coa tak. Uku suang biar merokok coa. Cak jauh ame tu duai da nyen sawit te ya. Cak te keliak lungen ku lai jauh belok nyen aku sawit. Aja bawa kuat ni kilak menyor ni wah. Kata aku kuat ku biarlah sama Jawa ya. Marah ba men kalau nyen nah. Ba, ba tu mok alak ni kilak.